Famagu'on, mañaina, mañe'lu, lao espesiåtmente famagu'on-ta. Håfa adai ta'lo, si Señora Mesa yu', på'go para bai hu kåmyo i niyok. Lao fine'nana bai fa'nu'i hamyo håfa para bai usa. Esta? I kalakas, nangga, kåmyo i niyok, nisisita kåmyo. Este gui' kåmyo, no? Kabåyu, i kalakas, Chamorro horse, este kabåyun Chamorro, no? I otro nisisita se'se', se'se'. Famagu'on, yanggen para un cho'gue este, faisen si nåna yan si tåta, pat si tiha yan si tihu ayudu, no? Pues nisisita niyok, no? Sa' este gui' para un kåmyo. Yan sahguan. Esta? Pues ta'lo, i kalakas, buno cho'gue na. Ta'lo, håfa este? Hunggan, kåmyo este. Kabåyun Chamorro, i kalakas dai. Nisisita se'se'. Okay, håfa este? Se'se', maolek. Yan este niyok, sa' para un kåmyo nai i niyok, i kalakas. Ya i otro nisisita sahguan para un po'lo gi sanpapa' i kamyo, para un kåmyo. Pues ekungok ayu kåmyo, yan i aksion kåmyo. Okay, kåmyo is the grinder or the grater. Lao lokkue' kåmyo i aksion. Okay, kåmyo also is the action, where the word for to grind. Okay? Esta. Maolek, pues fine'nana nisisita se'se'. Okay? Este se'se' para un ipe', sångan ipe', hunggan. Ipe' i niyok, no? Yanggen un ipe', siempre taiguini. Dispensa. Este ipe', to crack open, ipe'. Pues baba ha' taiguini, no? Maolek. Este ipe'. Ipe', pues un li'e' este, niyok, un ipe' niyok, i sanhalom ma'ågang sensen, no? Sensen. Lao atan este, no? På'go para ta kåmyo. Håfa para ta cho'gue? Kåmyo, ta kåmyo i niyok, no? Na'siguru na un adahi hao yanggen un kåmyo i niyok. Taiguini, agapa' na kånnai, akague na kånnai, dispensa, agapa' na kånnai guini mågi. Pues un po'lo taiguini. Un li'e', i kalakas dai. Put i yommok. Lao tungo' håfa, sa' yanggen Chamorro hao, no? Yanggen Chamorro, yan i familiå-mu, siempre Chamorro, no? I kalakas. Yanggen yommok hao, ilek-ña, ai lokkue' si Flo na yinemmok, no? I kalakas. Lao yanggen masoksok hao, ilek-ña, malångu si Flo, no? Kao ha chuchule' pinenu, i kalakas, atan. På'go bai hu nå'i agradesimiento para i hadå-hu as Nessie, i kalakas, gaige gui', yan si nanå-ña as i kumaire-ku si Vanessa Quenga, Quenga, i kalakas dai. Siha manggaige gi behind the scenes na klåsi. Woo! Esta ta'lo, para bai fa'nu'i hamyo i kinamyon niyok, un hasso este niyok, no? Pues ta ipe' niyok. Pues hu sangåni hamyo na sensen este, no? Lao atan på'go. Este kinamyon niyok. Un li'e', kinamyon niyok. Grated coconut, kinamyon niyok, no? På'go ti ta sångan na sensen, na kinamyon niyok, no? Pues yanggen esta un kåmyo i niyok, atan este. Ma'ågang ha'iguas. Ha'iguas, siña un usa para este, kalakas, hunggan, kulan brasia, no? Taiguini para un baila. Pues este kinamyon niyok para ta usa para kelaguen månnok. Este gui' muna'mamannge', no? I kelaguen månnok, i niyok. Pues nangga esta ki para ta nå'yiyi i otro siha na nina'yi para kelaguen månnok, no? Esta. Håfa adai ta'lo, på'go para ta kontinua i leksion-ta ni kelaguen månnok, no? Un hasso este gui' kinamyon niyok. Kinamyon niyok, atan. Woo, kalakas, suha, lålo', suha. Esta. På'go, atan, nangga bai usa i iyo-ku tongs. Pambiråsan, atan, este tininun månnok, no? Tininun månnok, ayu ta tunu, no? Hunggan. Ya este, esta mana'suha i te'lang-ña, no? Mana'suha i te'lang. Esta, i otro, siboyas gollai. Nangga sa' guaha bisitan lålo', no? Atan, este siboyas gollai. Atan, siboyas gollai. Hunggan. Betde siboyas gollai. Maolek, ginen este. Atan. Siña un fåhan este maseha giya Pay-Less pat maseha månu na tenda. I kalakas, hunggan. Maseha håfa na tenda. Siempre guaha. I otro, potbos lemon, atan. Potbos lemon, no? Potbos lemon para ta usa, yan i fresko na lemon lokkue', no? Yan ayu muna'ma'asen i kelaguen, atan. Este asiga, no? Mås månnge'-ña na este fresku asiga tåsi, lao mampos chågo' i tåsi sa' ti hu tungo' taimanu na, i kalåkas. Yan este muna'pipika i kelaguen, i deni, no? Donne'. I deni muna'pipika. Pues, sen håfa mås. Ta nisisita se'se' lokkue' para ta chåchak i månnok. Yan fa'mikåyan, no? Se'se' yan fa'mikåyan. Pues, nangga i otro na påtte ni para ta båtte todu hålom i nina'yi. Esta. Oi, kalåkas! På'go para ta na'funhåyan i video, no? I video. Para ta båtte todu hålom i nina'yi, ta na'hålom i nina'yi, pues ta båtte, no? I kelaguen månnok. Pues, bai fa'nu'i hamyo na nisisita un chåchak i månnok, no? Chåchak i månnok fine'nana. Guaha na taotao ma mulilinu, lao guåhu, ya-hu este dångkolo na pidåsu para bai tamña', no? Sa' yanggen mampos ha' ma mulinu, mampos kanifes sa' ti siña un tamña', no? Pues ya, nangga ya bai fa'nu'i hamyo, no? Bai laknos este i månnok, pues, bai fa'nu'i hamyo i chinachak-hu. Atan, esta hu chåchak i månnok, no? Pues, para ta na'hålom i asiga. Este asiga hu na'hålom ha' guini para u tarik para bai na'hålom, no? Gi maseha håfa hu fa'titinas. Pues, na'yiyi asiga. På'go lao kao ya-mu gof ma'asen, pat ti ma'asen, no? Pues, hu na'yiyi i lemon, guåhu ya-hu yanggen ma'aksom, no? Ma'aksom, potbos lemon. Pues, ta chåchak este fresku na lemon, guåhu ya-hu este fresku siha lao yanggen ti gof meggai nai. Nisisita ta na'danña' yan i potbos lemon, i kalåkas. Atan, ta na'hålom. Woo! Månnge', månnge'. Todu månnge' lao makkat ma pripåra i nengkånno' Chamoru. I kalåkas este. Guåhu ya-hu ma'aksom, pues nisisita ta na'yiyi bulala na lemon. Lao makkat para ta laknos i chigo', no? I kalåkas. No, pues ta pega este gi un bånda. Ya ta chule' este mågi. Ta usa este i kucharon, no? Mahågang kucharon, ya ta yalaka'. Un hasso yalaka', mix roughly. Lao guaha este to stir, pues ta yalaka' este, no? Ta na'hålom i kinamyon niyok. Todu, ta na'hålom todu. Woo! Ya pues hu na'hålom i deni, donne'. Ya pues, i sibuyas gollai i uttimo, no? Ta na'hålom todu. Dispensa hu usa kanai-hu lao mås månnge' nengkånno' yanggen mås ha' guåntes ni. Sa' nangga ya bai fa'nu'i hamyo. Bunitu na ha'åni, no? Kada diha ta na'magof hit. Yanggen monhåyan este bai fa'nu'i hamyo taimanu para un fa'tinas este titiyas arina, no? Pues, yan i, fañule' fan na kuchåla. Spoon, kuchåla. Ai, este dikike'. Ai, dikike'. Para ta chagi. Testing, testing, tester. I kalåkas. Hunggan. Pues, mungnga ma usa este nai, usa i plastic, pues, bai cho'gue ha' taiguini fast kind of klåsi, para ta chagi, no? Hunggan, månnge', no? Månnge'. Hågu på'go kao malago' un na'yiyi mås donne', pat mås lemon. Lao estague atan i kelaguen månnok, no? Atan. Kao månnge', no? Dispensa este siha sa' kulang turbulence. Pues ta pega guini mågi. Esta? Pues, esta un tungo' taimanu para un fa'tinas este, pot fabot. Hu e'eppok hamyo para un eyak i kutturan Chamoru yan i lengguåhen Chamoru. Esta? Adios, esta ki.